Ña ij juon iaan ḷōḷḷap ro jān aelōñ in Ṃaḷoeḷap. Bōtaab bwebwenato in ij wōnṃaanḷọk kake ear waḷọktok jān ṃōttan bwebwenato ko ikōtaan Ujae im Wōtto. Innām taitōḷ in bwebwenato in ej ba Kabjertok Ajḷọk Eok. Kabjertok Ajḷọk Eok. Juon naan ri etto ro kōn kōjerbale ajḷọk. Koṃ naaj lale ewi wāween an bwebwenato in kwaḷọk kōn men in Kabjertok Ajḷọk Eok. Juon jota an dikdikḷọk ke Rabwibje ear reitaḷọk, ear kile ke joñak eo im tōrean eo allōñ epād ie ej Jetñōl. Jetñōl ej jota eo kein ka 15 in an allōñ tak jān kapilōñ tak ñan ñe tutu i rear. Ri etto ro rekōn kōjerbal jet wāween naan in kōllaajrak ko im etan wāween an allōñ tak jān kapilōñ tok ñan ñe tutu i rear. Innām ñe inaaj jino kwaḷọk āt kein, koṃ naaj jino bōnbōn kōn addiin peimi im lale ñe ejejjet 15 joteen in an allōñ taktak. Ilo wāween in ri nukboñ ro rekōn ba Jukoia, meḷeḷein 15 boñ ko in an allōñ taktak. Ak ippān ri pālle jej roñjake ke ajri raṇe rej ba etan joteen in ñe ej pād i rear full moon. Meḷeḷein edu allōñ ak emat im eñin ej kilep. Iien eo emaat an maroñ in kilep allōñ, iien eṇ ettōpar full moon. Ekwe koṃ naaj kajjioñ ṃōk bōnbōn kōn addiin peimi eḷaññe inaaj kōllaajrak āt kein me ri etto ro rekōn jọ bōnbōn wāween an allōñ tak jān kapilōñ eḷọk ñan ñe ej itaak ak tutu i rear. Rekōn ba Pataan Koḷọk, Taktaknae, Limajeḷọk, Pataan Koṃal, Jabwēroro, Limeto, Kurṃwōe, Lejbauto, Lijattimon, Lejbautak, Limetak, Ijudaṃaneḷ, Ḷōñrāt, Jetmar, Jetñōl. Eñṇe jota eo kein ka 15 ej Jetñōl. Ear eñin joteen eo me Rabwibje juon iaan joorrāme juon irooj eṇ an Ujae. Ear jutak inabōj im reito reitak im lo bwe juon joteen ekanooj in lur jabdewōt, ejjeḷọk jabdewōt ṃakūtkūt in men otemjeḷọk. Ear juon joteen eo ekanooj in meram im ebar āinwōt kaeñaktok ilo elōñ kain ḷōmṇak ko. Kiiō ke jino an baj lo ke jota eo eṃṃan ñan an naaj kōttōparḷọk juon bar eṃṃaan ṃōttan etan in Ḷajilōr, ekwe ear jino in diwōj jān ṃweo iṃōn im kōttōparḷọk. Ḷōṃarein ruo, Rabwibje kab Ḷajilōr, ej ṃōttan ḷōṃaro rokadeketata ilo aelōñ in Ujae eṇ. Im ej ḷōṃaro me emaat wōt im maat an irooj eo aerro kōjatdikdik kake erro ilo men otemjej. Ḷōṃarein ej jet iaan ḷōṃaro rekapeel. Rejeḷā kōṃṃan wa, rejeḷā ekkal eṃ, rejeḷā eọñwōd, aolep mijen men otemjeḷọk im tuweer kijarein rekanooj in jeḷā kileer. Innām ke Rabwibje ear etal im jibadekḷọk Ḷajilōr ilo ṃweo iṃōn, ḷeo juon ettoḷọk baj babu ioon tōḷao eo kinien im reitaḷọk im lale allōñ im kanooj in eṃṃan an ḷōmṇak ilo joteen eo ke juon joteen ejokane im ejjeḷọk jabdewōt. Liṃwin arro iturūḷañ ejjeḷọk ñan jidik. Ejjeḷọk kōdọ im men in pinej allōñ jān an romaak im aiboojoj an romaak ilo joteen eo. Kiiō ke Ḷajilōr ej babu ijo, eḷak reito ej lo an Rabwibje ej jino jikrōkḷọk inabōjān ṃweo iṃōn. Eṃōj Rabwibje eo enaaj jino an bwebwenato ijoke ear leḷọk an iọkwe ṃokta innām kwaḷọk ḷōmṇak eo an ñan e im ba, Ḷajilōd, etke jej jab baj ejjerakrōk ḷe ñan baj jet aelōñ ko itur? Ko wōn tōllọkin men in? Ñe irooj eṇ ej ba jen jerakrōk ḷe, ekwe jenaaj jerak. Ḷe, kwōn jab bwe etke āinwōt kōjro jañin eọjek, Meḷan Dei, eḷọk ke juon wiik enaaj ba ke kōjro jab eṃṃaan in bwe kōjro jab eọjek. Ekwe, iba ḷōmṇak eo in ḷe jero etal tōto. Ekwe, eñin. Iba ḷōmṇak eo in ḷe jero etal tōto. Ekwe, eñin. Ej et, epojak ke bwā eo aṃ? Ke bwā eo, bwā eṇ ej jab jeṃḷọk an pojak. Iien otemjej ej pojak. O ekwe, iwōj bwe ij ja kōpooj bwā eo, ej jañin pojak. Āindein an Ḷajilōd ba ñan Rabuje. Innām Rabuje bar jepḷaak ñan ṃweo iṃōn im kōpooj ṃōṃaro bwe en dedeḷọk bwā eo an. Ak ḷeo juon ear maroñ kōttōparḷọk kijak ṇe Rabuje iṃweo iṃōn. Eḷak etal ededeḷọk an ḷeo juon kōppojak. Erro jujen wanlikḷọk wōt im tōto ilik. Ekanooj in ḷap an lōñ koṇaerro im erro rọọltok im jepḷaak ñan ṃōko ṃweerro kajjojo im kōmat jọteen eo. Im ḷak rujḷọk ñan raan eo juon, ekwe, liṃaro ṃōko rōkwanjin im ḷak ṃōj erro ilem entak. Āinwōt ilo ad jeḷā kōn wāween aolep ṃōñā kaṇe kijed me rekanooj in menin kabuñ-būruon irooj raṇe. Ke erro naaj bōkḷọk ṃōñā ko ke jibboñ ñan ippān irooj eo, eban aran lañ, innām erro jikrōkḷọk inabōjān ṃweo im ba en lale ṃabuñ ko an. Im kōn ke irooj eo ear barāinwōt pād bajjek inabōjān ṃweo iṃōn jọteen eo, ear lo ke allōñ ekanooj in ḷap an romaak im ejjeḷọk jabdewōt menin kōṃṃakūtkūt lañ ak mejatoto eo ilo jọteen eo. Im an bar mour ear kanooj in iñaktok ñan an kōṇaan jerakrōk. Innām irooj eo ear jino baḷọk ñan ḷōṃaro ṃōttan, karejeran im ba, Ḷōṃa, etke jej jab baj jerak ḷōṃa ñan Wōtto im lale ta jebajjek ilo ijeṇ? Innām ḷōṃaro ruo ke kar baj ḷōmṇak eo aer wōt in, raar kōṇaan ejjerakrōk bajjek. Kijak eo Ḷajilōd, kwōdeak eo juon eba, Kar baj ḷōmṇak eo aṃro wōt in, kōmro kar kōnono kake jota. Ak kōn ke ejjeḷọk aṃro maroñ in naaj jerakrōk ilo meto ṇe eḷaññe ejjeḷọk mālim jān kar kwe. Im kwōj ḷōmṇak, irooj eṇ, naaj wōn in, wōn rein renaaj jerakrōk? Ekwe, ej jab bwe kōjjeel ke? O aet ebwe, āindein an ḷōṃaro jino ba. Innām raar kōṃṃan ṃōd ilo raan eo ḷọk ñan rujḷọk eo juon. Ke etōprak im dedeḷọk men otemjej, erjeel jerak ilo raan eo juon. Ke rej etal āinwōt ilo mejatoto aerjeel, kōn ke ḷōmṇak in jerakrōk ear pād wōt ippāer im raar kanooj in kōṇaan lewōj wōt ilo iien eo ekar kanooj in eṃṃan im kōto eo, kōto dikdik ekanooj in menin kabuñ-būrueerjeel. Ḷeo juon ear pād ilo jebwe eo, ak ḷeo juon ear pād ilo iep eo. Ke erjeel ej jerak, kōn an eṃṃan lọmeto im ejjeḷọk jabdewōt, būrueerjeel ear kanooj in ṃōṇōṇō. Ilo iien ko erjeel ear jerak, ear jerak in jọteen. Ke rej jino lo an pāātok āinwōt iṃaan ke ej nañin raan, innām ḷeo ilọkwan eo ej kabōd ñan erjeel, ear jarōk juon kakadede ak roro eo ej ba, Injipto bōn ḷōñtak, wālel jab likjeel, eṃṃan raan iaan. Kōn kakadede ko ak ruj ko rej waḷọk, eḷaññe rej jerak in jota im kalijin wālel, aer jibadekḷọk juon aelōñ, eñin rej kwaḷọk ruj in im jerak. Ekwe, kiiō ke erjel ej lo aelōñ eo, ej jañin jeṃḷọk an būruerjel ṃōṇōṇō. Ijoke, erjel ḷak reitakḷọk ke ej jino in itan tak aḷ āinwōt ad kōṇaan lo ke ewōr juon kōdọ rekōṇaan ba kōdọ bunen raan, im erjel ear pok kake rej ba ke kōdọ kaṇe me rekōṇaan bajjek waḷọk ilo ñe itan raan. Ewōr juon kōdọ eo ear barāinwōt waḷọk lōñtak. Innām ḷeo juon ke ewōr jidik ṃōttan an būrar kōn men in katu, ear reilọk im lo ke kōdọ eo kōdọ in rej ba nepir. Eṃōj ear jiroñ ro jein, Kwōlo nepir eo etak ike ear bwe epaak iien an buñbōn wōtlọk. Ebuñ elōñ eññap. Ewōr jidik jerata kōn ke wa eo eḷak tōparḷọk likin āne eo ejjab lukkuun tōprakḷọk an naaj kar ṃweearḷọk. Ak epād wōt ilik eo jān jidik bwe ijo erjel ear lōñjakḷọk ie likiej. Ke ej jino buñ añin kōdọ eo im jino liliit wa eo, wa eo ear kajjioñ jibadek bwe en tōprak. Ak ṃōttan wōt jidik bwe en kar tōprak, reukōj wa eo im okjak wōt ṇa ilikin baal. Ekwe, men in jeraaṃṃan ñan erjel bwe ekar jab lukkuun jino waḷọk ṇo ko reutiej kōn ke ej kab baj jino buñḷọk ṃaan kōdọ, bōtaab eṃōkaj an kar kōto eo uuki āneḷọk. Im ewōr jorrāān ilo wa eo waerjel, ear jab lukkuun rup im jeplōklōk. Im ear eṃṃan aerjel aini im atake āneḷọk ñan āne. Ke erjel ej tōparḷọk āne eo, ekwe eṃṃan bwe eibwij, im eṃṃan aerjel kaṃweearḷọk ilo kōtaan mejje ko, bōkḷọk im ārōke. Bōtaab ewōr juon wāween eo āinwōt erjel deḷọñ ie ilo men in bar jejjet in naan ak taitōḷ in bwebwenato in ej ba ajḷọk. Kōn ke erjel tōpar juon wāween eo men in kōjerataik ereañ, ejorrāān wa eo waer. Kiiō ke erjel ej tōparḷọk āne eo im eutiejḷọk aer ārōk wa eo im likūt ṇa iāne. Ekwe ḷōṃaro ruo raar buuḷ kōn juon iṃweerjel, juon bajjek kain rot ṇe iṃōn kōppād, bōlen eṃ kimej. Im ḷak rujḷọk ñan raan eo juon, ekwe rej kab kōṃṃane juon eṃ eṃṃanḷọk jidik bwe rej jeḷā ke aerjel naaj pād iāne eo enaaj juon iien eo aetok ñan aerjel kōkāālḷọk wa eo waerjel. Kiiō men in aikuj ko aerjel ekkwaḷ kab maañ. Innām erro ej etal im bōktok jet bajjek nimeerjel ni im baj jino jojo bweọ. Ñe jenaaj kōḷmānḷọkjeṇ kōn wāween an mat juon to in bweọ kaṇe, jenaaj lukkuun jeḷā ewi aetokan an naaj ḷōṃarein pād iāne eo im kōkāālḷọk wa eo waerjel. Juon baj jibboñ ke irooj eo ej lo ke ejino mat to eo, ear ba ḷọk ñan ḷōṃaro ṃōttan bwe ren ilān kappukottok maañ ioojin ḷọk āne eo. Ālikin aerjel ṃōñā jibboñ, erjel jepel ilo ruo wāween jerbal. Irooj eo eilān kōṃṃan tok bweọ im deñdeñ bajjek, ak ḷōṃaro ruo rej ilān kappukottok maañ ioojin āne eo. Ke erro ej wōnoojḷọk, ekanooj in jeja bōb bajjek ijo epaake ṃweo. Innām erro kar wōnoojḷọk wōt, wōnoojḷọk wōt. Erro ḷak etal, erro jino lo elōñ bukun bajjek bōb ko rej eñḷọk ijoko iooj. Iturin men kein, ear wōr juon to ej pād iturin bukun bōb ko. Kiiō ke erro ej etal im eḷḷā wōt jidik jāne, erro ilbōk kōn juon ainikien eo ejjab ainikien eṃṃaan, ejjab ainikien irooj eo aerro, ak āinwōt ainikien kōrā. Ainikien eo ej laṃōjḷọk ñan erro im ba, Ekkān im ta kaṇe ḷōṃa? Koṃ naaj lo kajin kein ewōr kajin Rālik bwe ej ba, Ekkān im ta kaṇe ḷōṃa? Kiiō erro ḷōṃaro ruo erro ilbōk im ḷak reiliktak. O, ejjeḷọk taltōlen joñan an deọ juon jiroñ jidikdik ej jutak ilikierro, ej waḷọk lōñtak jān to eo im kajjitōk kōn ko, kōn ta ko. Innām ḷōṃaro erro kanooj in bwilōñ im eto aerro uwaak, ak ebar kajjitōkḷọk ñan ippān ḷōṃaro, Ak kōn ta kaṇe ḷōṃa? Kiiō ḷōṃaro ba, Ewa. Kiiō ebar kajjitōk, Ewa an wōn? Erro ba, Irooj. Epād ia? Iar. Kiiō erro ḷōmṇak bwe erro en kōpeḷ im jibwe. Kiiō wāween ainikien erro ekkar ñan bwebwenato in rej ba, Ejilu, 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 eruo, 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 ejilu, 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 eruo, eruo, eruo. Ketak ḷōṃba bul eo to eṇ ej jo im moonḷọk. Erro ḷak kāḷọk im jibwe tok, uññūr wōt jidik eo ak epeḷḷan moonḷọk ibuḷōn pidkat eo. Erro jijet im ājḷọk bajjek im reito reitak im bōk būruon doon ñe enaaj kar tōprak aerro jibwe tok lijjoon eo, bwe ippān Rabwibje ej ba naaj kar koba ke wāween. Ippān Ḷajillir ej ba eban kar, naaj kar koba ke wāween. Āindein aerro aoḷ bajjek iturin to eo. Bōtaab kōnke ḷōṃarein eṃṃan būruerro ippān doon, erro kar jab bait doon. Men eo de eo, erro kar jañ im kōmaat aerro laṃōj bajjek im liṃō iturin to eo. Āliktata Rabwibje ej eñaktok an im ba, O, ebaj to arro jañ ilo juon jañ eo āinwōt bajjek kōrā. Kwōn bar wāween kōjro lale ta ekkar kōjro kōmaañ ijo ke en jab kanooj in lōñ bwe irooj eṇ en bar jilkintok kōjro ilju. O, iññā, iññā, eṃṃan pepe eo. Āindein an Ḷajillir ej wōt mejān im ba, Eṃṃan pepe eo, iwōj kōjro bōk wōt jet maañ em rọọl. Ke erro tōparḷọk ṃōko iar, erro ḷak etal, ededeḷọk an irooj eo rañrañ bwe eo im kōjeeki bwe ko aerjel, im babu bajjek ilowaan ṃweo. Ak erro būki ḷọk maañ ko im likūti wōt ṇai nabōj bajjek iuṃwin men ko jet, bajjek wōjke ko repaakḷọk aer. Irooj eo ba, Ta ḷōṃa, ebaj iiet wōt maañ? Im ḷeo juon ej ba, Etke āinwōt āniin ej jab kanooj bajjek lōñ bōb ie? Ej jab ke ej men wōt bwe irooj eo en bar ba bwe erro en kab naaj etal in bar kōmaañ raan eo juon. Kiiō erjel bajjek kōṃṃan kijeer, rej jañin jino jibwe eo aō bwe ej jañin dedeḷọk aolep jabdewōt kein kōṃadṃōd. Erjel bajjek kōṃṃan kijeer, erjel raan eo im jọteen eo, erjel kiki im ḷak ruj ilo boñon eo, kijak eo juon ej jañin raan wōt ej ba, A, ḷeo eo, Rabwibje. Ḷajillir ej kọruj ḷọk Rabwibje. Kwōn ruj bwe kōjro lale ta. Kwōn ba irooj eṇ en bar jilkinḷọk kōjro bwe kōjro etal kōmaañ. Eṃōj eruj kijak eo juon, Ḷajillir im erro bajjek reito reitak. Ḷak lale raan eo juon raan eṃṃan. Eṃōj būruerro ekanooj in kijooror ñan aerro etal in kōmaañ nañin wāween. Eṃōj irooj eo ke ej ruj ej ba, Ekwe koṃro kōṃṃan adjel ṃabuñ ṃokta jān amiro naaj bar etal bar bōktok jet adjel maañ bwe ej jab kanooj lōñ maañ. Eṃṃanḷọk wōt ñe jel jakobej jān ñe jel aikuj. Erro kalimjek mejān doon im ettōñ bajjek ke epo ñan kōṇaan eo aerro ke erro naaj etal kōmaañ. Erro baj buuḷ kōkairir wōt kōṃṃani men ko kijeerjel, dedeḷọk erjel ṃōñā im ḷak ṃōj aerro dedeḷọk, Ḷajillir in ej ba, Ekwe ij ba kiin iien aṃro etal. O, ekwe koṃro etal. Juon ej kar kōḷap wōt ainikien bwe lijjoon eo ilowaan to eo en bōlen roñjake ainikien. Im ej laṃōjḷọk, A, Rabwibje, kwōn bar raak niñawōj bwe etke ij ba jeṇe wōj ieñ eḷap an lōñ bōb ie. A ña ij jojo rōk. Erro jañin kanooj in epaakḷọk wōt bōb ko, erro ḷak ilbōk bar ainikien eo. Ej ba, ekōnnaan ta kaṇe ḷōṃa? Erro ḷak reilik tak mejān nejin lijjoon eo ṇe. Im erro uwaake, ewa. Ewa an wōn? Irooj. Epād ia? Iar. Erro kōtḷọk āinwōt raan eo juon. Ejilu, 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 eruo, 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 ejilu, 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 eruo, eruo, eruo. Katak ḷap babulo, to eṇ join mootḷọk. Kijak erro ḷak leṃaanḷọk peierro, erro jab añūri ilo raan jab eo. Erro jeto im jañ. Jañ ilo lukkuun wañañ, eḷap ainikierro jān ñe ledik jiddik raṇe rej jañ jekaṇe. Joñan aerro bajjek būroṃōj kake lijjoon eo bwe en kar aerro koba ke erro ej ba, ro naaj kotake jān doon. Eṃōj āindein aerro bajjek reito reitak im mejān jerata bajjek iturin to eo. Im ebar iien eo ḷọk an kijak Rabubje ej ba, aḷe, o, ekadik baj aetok arro pād ijin ak kōjro en bōk wōt jet mañ im bar jepḷaak. Kiiō erro bar bōk jet mañ im jepḷaak ñan ṃweo iṃweer. Irooj eo ebar kajjitōk, ḷōṃaro, o, en baj kar iiet wōt kaṇe mañ? O, ekōn ke baj jeja mañ iien in. Ekwe koṃro baj pukot wōt wāween bwe en lōñ bwe eṃṃanḷọk ñe kōjjel jọkpej jān ñe ejabwe men in. Wāween ḷọk. Eṃōj erjel pād bajjek, pād bajjek, eṃṃanḷọk jān jota ḷọk erjel bar kōṃṃan kōjota. Ke jañin iien aerjel jino. Erjel kōjota eṃṃanḷọk, ḷak erjel bar kiki. Ruj ḷọk ñan jibboñ eo. Kijak ro, ejjañin raan wōt ak erro bar kọruj doon. A, kwōn ruj im jijet im kōḷmānḷọkjeṇ. Bwe rainin bar raan in arro etal kōnnaan. Ḷeo juon eruj im erro jijet jekdọọn ñe eto ñe en raan ak erro ej likūt iien eo juon iien ekadu ñan aerro kōttar ñan an raan bwe erro en etal kōnnaan. Erro pād bajjek etal, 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 eraan. Ej raan wōt ak erro ṃōkaj im kōṃṃan aerjel ṃabuñ. Ḷak dedeḷọk men otemjej. Erro bar jiroñḷọk irooj eo. Etke kōmro jab bar etal kōṃṃan tok mañ? Im irooj eo ba, ekwe koṃro ilọk wōt bwe ededeḷọk aerjel ṃabuñ. Irooj eo etal im bajjek etale wa eo waerjel im karōki ijoko rekar jepel jān doon im kepaaki ḷọk ñan ijoko raar pād jāni bwe en ṃōkaj aerjel naaj jerbal. Ak ḷōṃaro ruo erro bar wanlikḷọk. Ettoḷọk wōt men eo aerro, ḷap aerro bajjek lelaṃōjṃōj im keroro bwe lijjoon eo ilowaan to eo en roñjake aerro kōnnaan. Erro ej epaakḷọk ijo, ḷeo juon ej ba, o, Ḷajillier, kwōn bar raak rōkeañ jidik bwe ña tok ijo iōñ. Erro riab bajjek wōt bwe lijjoon eo ilowaan to eo en roñjake ainikierro. Erro ḷak ilbōk kōn bar ainikien eo. Ekōnnaan ta kaṇe ḷōṃa? Erro jiṃor uwaak jān doon. Ewa. Ewa an wōn? Irooj. Epād ia? Iar. Ejilu, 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 eruo, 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 ejilu, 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 eruo, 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 kāāl tōḷaṃ babulo, to eṇ ej join mootḷọk. Erro ḷak jibwe tok, jibwe wōt mejatoto ak kōrā eo emootḷọk. Erro bar ajḷọk, kab jar tok ajḷọk eo. Erro lukkuun jañ.